Muhtumin han lávejit olbmot jearrat mus dan duttu ahte: Elin, jáhkát go don daid dološ sámi ipmiliidda? Mun han dieđusge fástidan juo dasa, muhto dat ii leat beare nu ahte mun sáhtán beare fástidit dan ja dat áddet maid mun oaivvildan. Danin dat gii jearrá dan gažaldaga sáhttá leat dáža, gii lea eallán dan duttu áibbas eará eallingovas go dan maid mii sápmelaččat leat. Mis sápmelaččain han lea dat seamma eallingovva mo buot eará álgoálbmogiin lea, ahte dat lea áibbas eará eallingovva go dan maid min kolonisttain lea. Ja dat han lea danin ahte mii eat gulahala nu bures, mii eat áddehala, danin go mii hállat dan duttu sierralágan eallingovas, mis lea áibbas guovttelágan eallingovva. Ja son jearrá dan gažaldaga su eallingova vuođul. Ja mun fas fástidan mu eallingova vuođul. Danin go dat sámi ipmilat eai leat ipmilat dan seamma láhkai go dat kristtalaš ipmil lea ipmil. Dat sátni ipmil ii mearkkaš dan seamma dan sámi máilmmigovas go dan kristtalaš máilmmigovas. Dat kristtalaš ipmil han lea nu ahte dat lávejit lohkat ahte dat dubme, dat muitala mii lea riekta ja boastut. Muhto dat sámi ipmilat, dat han leat eambbo dego min fuolkkit, min verddet. Don han gulat daid gehčosiin, dat lea Čáhcealmmái, dat lea áddjá, dat lea áhkká, dat lea nieida. Ja dat han lea vel nu ahte buot eamiálbmogiin han lea dakkár eallingovva ahte juohke diŋggas lea siellu. Siellu dahje vuoigŋa dahje energiija, amma nu beziin, váriin, geđggiin, juohke diŋggas lea siellu, čázis. Ja go lea siellu, dalle han sáhttá maiddái kommuniseret dainna. Amma nu, sáhttá gulaskuddat dainna maid. De han mun sáhtán muitalit makkár ipmilat mis leat. Mis lea Beaivi, Čáhcealmmái, Bieggaalmmái, mis lea Sáráhkká, mii gullá dan duttu dollii ja nissoniidda, mis lea Máttaráhkká, mii gullá nissoniidda, riegádahttit mánáid, mis lea Juoksáhkká, mii gullá bivdui. Ja diekkár ipmilat leat mis. Nu ahte go muhtin jearrá mus ahte jáhkán daid sámi ipmiliidda, de han duođas jearrá maid mus ahte jáhkán ahte beaivi gávdno, jáhkán ahte biegga gávdno, jáhkán ahte nissonat riegádahttet mánáid, jáhkán ahte mii fertet bivdit. Dieđusge mun han ferten fástidit juo, mun jáhkán ahte beaivváš gávdno ja biegga bossu. Bieggaalmmái han lea biekka siellu. Ja Čáhcealmmái lea čázi siellu ja nu viidáseappot. Muhto ahte dát gažaldat obanassii jerrojuvvo, han čájeha dan ahte dat lea guokte áibbas iešguđetlágan eallingova. Danin go mun gal livččen maiddái sáhttit fástidit dan ahte in, mun in jáhke daid sámi ipmiliidda. Danin go mun han in jáhke daidda seamma láhkai go dat kristtalaččat jáhkket dan kristtalaš ipmilii. Mun in jáhke daid sámi ipmiliidda dien seamma láhkai. Nu ahte ii leat álo nu álki diehtit ahte maid mun galggan fástidit dan gažaldahkii. Danin go jus mun fástidan juo, dalle ii soaitte áddet maid mun oaivvildan. Muhto jus mun fástidan in, dalle han muhtin láhkai dadjamin ahte mun in jáhke ahte beaivi báitá, amma nu.